Alora le do siorete, no, che se trova tute e do, no? Oh, comela, comela, come vala? Ah, benon, benon. Eh, ma go problemi co l'anca, co l'anca. Ah, go un dolor, go un dolor. No dormo gnanca la note. E ti invese come vala? Ah, mi tuto ben. A parte chea roba là del nero. Cosa? Che roba là del nero? De cosa? Dai che te go dito, che te sa, dai che te go za contà del nero. Ma cosa? Dime, chea roba là, dai, del nero. Conteme! Ah, va, te lo conto. A matina, come solito, tute le matine, so drio far colasion, me sona el campaneo, verzo la porta, me se presenta un nero, giovane, beo, co sti do oci neri incastonati che pareva do perle, pien de denti bianchi, beo, muscoloso, giovane. E vendeva monade. E mi ghe go dito: "No voio gnente. Se te vol, vuto na tasa de cafè late, so drio far colasion." E lu me ga dito de sì. Lo go ciamà dentro, cosa che go fato! El se ga sentà lì, e gaveva na fame, ma na fame, el se ga magnà na scatola de cose intera, de biscoti Colussi intera, na fame che gaveva atorno sto ragaso. E dopo lì cicola, ciacola, semo finidi sul divano, un braso e na gamba, una gamba e un braso sora, avanti e indrio, no semo finidi in leto? Ah, Maria Vergine, la fa quela. Conteme, conteme. E lì el me ga spoià nuda. Oh Signore! E dopo me ga legà le man e i pie. Oh mama mia, mama mia! Sì, ero nuda, legata le mani e i pie in leto. Ma scolteme, ma te ga ciavà? Anca el lampadario.